Dirēimai teinū, ka ast skalwa. Skalwa ast lails garainas delīks. Kāigi mes mazzimai tērpautun stan skalwan? Turītun skalwans ast spārts grazzu ni tēr na buttas stāgan, tēt dīgi na stawīdan ilmas stāgan. Mazīngi widātun, kāigi stas stāgs dēlai, kaddan sūja. Be stwi ast spārts debīks plattus stāgs, na kawīdan lānza skalwas. Stawīda debīka jāuja sen skalwans. Zālis dwaris. Stwi ast enēisenis. Iz kittan jāujas pāusan ēit krēiws pints be pawarītina. Stwi ast pirts sen skalwas stāgan, prei pirtin ast apps sen wūmbaran be anzan. Dirēimai dabber en appun, kāigi ānkstais en wāran skērdan sta bēi. Sta bēi. Sta ast apps. Sēimai twārtai prei pirtin be mēri, kāigi šī appus konstrukcija ast bilīta, perwaidinnusi gērwi. Mazbūt wis sta ast gērwi. Be pagaūwa sūtwei spārtais. En šismu kāimu eraīnan buttan turri skalwans na stāgan. Spārts grazzi wārta. Stwen dīgi ast spārts grazzu. Be enjāsenis en kāiman ast pra zaljai warmjans dwarins. Stulpāi ast warmjai, dwaris ast zalis. Be stwi ast buttan spārts ilgan be skritiskan sen stans skalwans na stāgan. Gailāi stulpāi anga sulāi, ikāigi swēntai garrjai.